Okay. What? Oh no. What's this? Oh no. Oh no. Wow! Okay. Ooh, what's this? Oh no! Oh no! Hooray! Huh? Hey, what happened? Come on! Huh? Hey, what happened? Oh! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go. Hooray! Ooh! Let's go! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Huh? Oh no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Wow! Wow! Hey, what happened? Oh no! Aha! Ooh, what's this? Oh man! A few moments later. Come on! Wow! Some more. Oh man! Wow! Wow! Come on! Ooh, what's this? Yummy, yummy, yummy! Okay. Yummy, yummy, yummy! Okay. Oh man! Oh no! Oh boy! Oh my gosh! Whoa! Aha! Wow! Come on! Aha! What the hell? Hey! What? Oh my gosh! Oh man! Aha! Aha! Let's go! Come on! Woo! A few moments later. Hey, you! Huh? Hey! Hey, what happened? I need help! Aha! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Hey! What? What the hell? Oh no! Oh my gosh! Oh no! What the hell? Oh. Let's go! Hey! Get out of here! Holy moly! Oh! What? No way! Hey! Aha! Oh, let's go! Come on! Hey! Hooray! Yeehaw! Hey! What? Oh no! No! Ow! Oh no! Yahoo! Woohoo! Yeehaw! What the hell? What? Ow! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Oh boy! Hey, what happened? Whoa! Aha! A few moments later. Hey! Oh! Okay. Aha! Come on! Woohoo! Holy moly! Yay! Holy moly! Come on! Let's go! Come on! Hey! Wow! Hey, you! Huh? Oh my gosh! Ooh, what's this? Hey! Oh my gosh! Oh! Okay. What? Oh my gosh! Oh boy! Hey, what happened? Oh my gosh! Uh-oh! Aha! Come on! Let's go! Hey! Woo! Okay, let's go. Let's go! Hooray! Hooray! Good! Hey! Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Hey, you! Huh? Oh. Oh my gosh! Okay, let's go! Aha! Let's go! Ooh! Come on! What? Oh my gosh! Oh no! Oh no! Aha! Oh my gosh! Oh boy! Oh! Ooh! Wow! Okay, let's go! Let's go! Holy moly! Hey! Come on! Okay, let's go. Aha! Come on! Oh! Come on! Hey! Okay, let's go. Holy moly! Ooh. Wow! Hey, you! Come on! Woo! Hey! Wow! Hooray! Hooray! Wow! Ooh, what's this? Come on! Hey, what happened? Aha! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Are you ready? Wow! Three, two, one, go! Oh! Oh my gosh! Ooh! Holy moly! Aha! Hooray! Oh! Hey! Hey! Woohoo! Thank you! Yay! Aha! Oh! Hey! Oh no! Oh my gosh! What? What the hell? Ooh, what's it? Wow! Woohoo! Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Yahoo! Hey! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! Ugh, what the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy! Aha! Come on! Wow! Okay, okay. Yay! Ah! Woohoo! Yahoo! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Okay, okay. Oh my gosh! Oh no! Run! Hey, what happened? A few moments later. Wow! Aha! Let's go! What? Hey, you! Hey, you! Come on! Go, go, go! Let's go! What happened? Aha! Let's go! Hooray! No, no, no! Uh-oh! Hey, what happened? Yeah! 1 minute later. Hooray! Thank you. Bye! Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yahoo! Go, go, go! Yeah! Let's go! Oh, no! Nope. Help! Oh no! Hey! Hey! Hey, you! Hey, what happened? 何？ Come on! Ooh, yummy, yummy! What? Oh no! Help me! Wow! Aha! Hello, hello, hello! Ooh. Okay. Okay. Yay! Wow! Hey! Oh, man! Hey, what happened? Ah! Oh no! Uh-oh! Hey! Wow! Wow! Oh no! Oh no! What? Oh, man! Okay. Okay. very much. No, please, no! Ouch! Ow! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Hey! Hey, you! Okay, let's go. Oh. Yay! Oh! Aha! Come on! Oh my gosh! Wow! Hooray! Hey! Oh. Let's go! Hey, you! Hey! Hooray! Oh, come on! Oh boy! Oh, come on! Let's go! A few moments later. Aha! Come on! Let's go! Come on! What the hell? What? No way! Yeah! Yeah! Aha! Come on! Hello? What? Oh no! Huh? Oh boy! Hooray! Come on! Huh? Aha! What do you mean? No, no, no! No, please! Sorry. Hooray! Huh? What happened? Oh my God! No, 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 no! Oh my God! Oh no! Help! Help! Hello? No, no, no! Run. Help! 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 Oh no! Oh my God! Nope. Hooray! Yeah! Hooray! Come on! Uh-oh! No, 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 no! Stop the presses! No! Oh my God! Holy moly! Oh no! Yay! Let's go! Hey! Go, go, go! Oh my God! Wow! Let's go! What's the... No, no. Stop the presses! Huh? Oh no! Help! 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 Okay. Hooray! Hooray! Oh my gosh! Oh no! Hey, you! Oh boy! Oh my gosh! Come on! Come on! Oh man! Aha! Hey! Hey, you! Holy moly! Okay, let's go. Ow! Oh my gosh! Aha! Oh boy! Hey, you! Let's go! A few moments later. Oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Hey, you! Yay! Ooh, what's it? What? Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Hey, you! Hey! Oh boy! Oh! Aha! Whoa! Aha! Come on, let's go! Oh, man! Hey, what happened? Oh my God! Hey! Come on! Wow! Come on, let's go! Come on! Come on! Hey! Hey! Hey, what happened? No, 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 no. What? Hey, you! Oh, pretty please! Wow! Wow! Gosh! Oh no! Come on! Wow! A few moments later. Aha! Uh-oh! Let's go! Oh boy! Oh my gosh! Woohoo! Wow! Wow! Ooh! Oh no! What the hell? What? Hey, what happened? Oh no! What the hell? Huh? What is that? Oh no! What is that? Oh my gosh! Huh? Oh my gosh! Huh? Hey! Oh. Oh. Come on! Okay, let's go. Huh? What the hell? No! Ow! Ah! Yeah! Hey! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Come on! A few moments later. Wow! Woohoo! Oh! Hooray! Come on! Huh? Oh my God! Popcorn. Wow! Here we go! Wow! Oh no! Sorry. Holy moly! All right! Hey, you! What? Please sweep the trash. Okay. A few moments later. Yay! Hooray! Pop point. Let's go. Okay. Oh no! Excuse me. Go, go, go! Hello! Wow! Let's go! Yay! Good. Thank you. Oh no! Go, go, go! Hello? Oh boy! Okay. Wow! Oh, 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 oh. Aha! Come on! Yay! Oh my gosh! Oh no! Wow! Oh! Run! Yay! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Oh, man! Woohoo! Oh, pretty please! Aha! No way! Aha! Let's go! Come on! Aha! Let's go! Oh boy! Yay! Yes, yes! Woo! Holy moly! Hooray! Oh boy! Come on! Hooray! Hey! Aha! A few moments later. Yay! Okay, let's go. Come on! Oh boy! Oh my gosh! Let's go! Hey! Yay! Woohoo! Wow! Oh boy! Aha! Aha! Hooray! Hooray! Hey! Wow! Woohoo! Yeehaw! Hooray! Hooray!